Dayenn, Yiisa tee Yennu ti sinsuuk ni. Chanbaa Teofilus, n sɔbin leta tɔɔk nie, ki tee na ki jiin toonboorik nba daan tan tun ti sinsuuk ni na po, maa a bann barmɔnii nba be leŋ chib chib. Bina nba ni ki Siisa Ogustus din tee Rom kpanbar, ki Herod mun tee Judea kpanbar jaann na, ki Yennu tun malaka Gabriel a wun saan foont sapaamunn Nasaret doo ni. Sapaamunn na sann din tee Meeri-e. Meeri, daa tiin jaŋmaanii, Yennu par mei a paak. A tan saa soor poor ki mar bonjak, ki tan saa puru sann Yiisa. Li saa tun nlee? N tee sapaamunne. Yennu Seek tan saa sik a ni, li paak kasii bik maŋ bi tan sii yiu yabint kur Yennu Bija-e, u naan yent kan ban gbenni. Ŋanne Meeri soor sɔnu saan Juda doo ni a wun gɔn u niipoo Elisabet, nba mun din daa be nan bakitnauŋ poor na. Elisabet. Meeri, n niipoo Meeri. Mɔsoŋŋann be a paak ki gar poob leeb, nan faa saa mar bik nba na mun. Kimaan maa gbat a foontii yoo nba, bik nba be n niŋ na piin ki damm nan parpeenn ni. N nalin dont n Yomdaanɔ, ki n seek kpamm n tinnu Yennu na ni. Laa ji saa na booru kur sii yi n piisin poo-e. Nasaret teeb kur n bann nan Siisa Ogustus sennu ni, nikant sii be Juda nan Galilii tinii yaka ni. Jab kur tee bin sɔb bi sana digbangbeŋŋa nan digbanbis ni kurawa, siaminba ki bi din mar bi yeejamm na. Ki Meeri nan u sɔrɔ Joosef din saan Juda tiŋ ni a bin saa sɔb bi sana. Ŋaan din dɔɔ boor din kaa ki tur Betlehem ni, siaminba din kpan biar tee bonkoblook nie. Li yenii na pekpaarii din be doo kpiŋ ki dia bi pei pekpakaaŋ n nyiɔk, ki Yennu malaka saan dɔkit bi paak, ki li te Yennu jirima yentu yent lintib. Dinna Defid doo ni bi mar i tinntɔɔ, Masia Yomdaanɔ na. Pekpaarii na din kakite a bin la sanpantik nba kpia je digungouŋ ni na. Ŋamme din daŋ mɔɔnt sapaamunn maaru nan tinntɔɔ na barŋanii. Kpanbar Taiberius naan bin 15 ni ŋe, Pontius Pailat mun din tee Judea gobina, ki Herod Galilii batsaakɔɔ, ki Annas nan Kayafas maruŋ mannu yudamm. Ki Yennu maan baar Jɔɔnn muuk ni, ki u lin Jɔɔdann doi kur ni, ki mɔɔntir a bin nyik toonbiit, ki wur Yennu nyunwuru ki la nyikin chab. Nyikin man i yanbɔmm, ŋaan wur Yennu nyun, ki Yennu saa nyik chab i biit. Nan Yennu sɔkinii Aisaya nba din sɔb biaŋinba na. Sɔɔ hoot hootii fɔɔr ni ki yaa, faan sɔnu ki tur ti Yomdaanɔ. Sontir sɔnu ki wun tɔkin baar. Baat kur tee lin piine, ki kunkona kur n bit na, sɔnŋmarima kur tee lin sonte, ki panbira kur n bit na, ki nisaarii kur n tan la Yennu tinnu. Ti saa teen nlee? Yimm waalabirii booru na. Bee ki a loon tin tumi? Wantit, wantit taa saa tɔkin sian. Wunba mɔk liata ŋanlee, wun paat yenn tur wunba ki mɔk, ki wunba mɔk jeet, wun chent tur. Wanntɔɔ. Ti tee lanpo gaar teebe, ti saa tun bee? Daa gaan gar laa senn biaŋinba. Ki ti muni, ti saa teen nlee? I daa fiar likirii niib boori. I bia daa kpir niib kaat kaatii. Ŋaant ki i na mun gboo i paat. Betirit, fii tee Masia na? Min ŋarin wuuri nan nyume, ŋaan sɔɔ waa n poor, wunba garin bonchiann na. N ki mantik ŋan nan man lot u tasaŋmii. Ŋɔɔe tan saa wuri Yennu nyunwuru nan Yennu Seyeeŋ nan muu. U dia u dilenn ŋmaŋe, ki saa boor u dii ki taan li kur ki wuun u bɔɔr ni. Ŋanne ki Yennu Seyeeŋ din sik ki naan nan ŋmann na ki tan tɔɔn Yiisa paak. Ki kunkɔr nyii yendɔuŋ ni a, fii tee n bilonkak, ki n par peen a paak bonchiann. Bee ki malaka pak pekpaarii na? Pekpaarii na jiin nlee Yiisa maaru na po? Jɔɔnn pak bee ki jiin Yiisa po? Kunkɔr nba nyii yendɔuŋ ni na yet a bee?